Maryse Nicolai, Antone Ciosi. Ricevemu à Cati. Cati, mi sentite? Bonghjornu, prima. Iè, vi sentu, bonghjornu, bonghjornu à tutti. Allora, v'aghju à presentà scuse, hè colpa mia, s'è vo vulete, avete chjamatu. Nò, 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 perchè v'aghju fattu aspettà per noi, è aghju cridutu chì ùn ci fussi nimu, è infatti l'ordinatore, hè cum'è l'altra volta, m'avia micca dettu chì c'era qualchissia chì aspettava, è si face chì, bon, aghju messu una canzona senza sapè chì... Nò, quantunque sò 10 minuti chì vo aspettate, zittu, zittu. Nò, ùn face nunda, ùn vi inchietate, ma chì hè quella, mo dicu. Nò, francamente, bon, hè colpa mia, ma ci sò per nunda. Ùn vi inchietate. D'accordu. Eiu aghju una pazienza, quì per mè ùn hè nunda. Nò, nò, ma va bè, quantunque... Ne facciu cose, tù, ch'aspettu di più è ùn m'arrabbiu mai, à u contrariu. D'accordu, d'accordu. Bè, m'avete dettu di chjamà vi. Iè, ghjustu appuntu. Per parlà di u mo scontru. Allora, mira, v'aghju à dì una penuccia, qualcosa ch'aghju fattu furia furia. Ed hè avuta appena a ghigna, eiu, cioè, dicu, cum'è ne sò. Eh bè, quella lì l'hai mai appena per iè. Allora, cum'aghju scrittu nant'à internet, aghju messu: una cità, chì dicu, una regione, ancu un'isula sana, bloccata da un camion rivuccatu nant'à a strada à l'entrata di u tunnellu di Bastia, ciò chì m'hà fattu pensà à a famosa sardina chì hà bloccatu u portu di Marseglia. Fora chì ind'è noi ùn hè micca muntasega, hè a vera verità. Un solu camion hà riesciutu à cambià a vita di millaia di persone, u tempu d'una ghjurnata. L'automobilisti anu passatu l'ore in i stradi è anu rosu l'agliu da a stizza d'ùn pudè circulà, vistu chì l'accidente hè accadutu a matina è chì à 5 ore dopu meziornu u camion era sempre à u locu. Ed hè ghjustu stu ghjornu precisu ch'aghju urganizatu u mo primu scontru in lingua corsa. Avia pianificatu tuttu, fora chì a cità avia da esse paralizata è dunque inaccessibile. Allora, bon, vi ricontu quantunque, quellu ghjornu c'era Pesquet sbarcatu da a luna à u Teatru di Bastia. Questu hè ghjuntu prima à tutti. È u camion chì s'hè trovu à coscia à l'aria, nunda chè per cuntrarià mi. Ma quantunque, vi spiegu chì quandu sò ghjunta à u Café du Centre, m'hè parsu di truvà mi in casa mia, da tantu chì l'accogliu hè statu bonu. Dopu ci hè statu Maria Lina, chì m'hà fattu a surpresa di leghje una puesia à Antone Dardi, cum'è u mo diamante, una insulasca, ma dinò di a nostra. U titulu di a puesia era «O Signore, paratemi ste vacche». E parolle di stu dettu parianu fatte sopra misura per l'associu ch'ella hà creatu, dopu ch'ella hè stata ferita gravamente da una banda di vacche furiose. Eccu, cioè, è po hè stata dunque culpita di manera gravissima. Gravissima. È po porta sempre, diceraghju, e cunsequenze di st'accidente. Iè, dopu c'era, avemu avutu un colpu di filu, Ghjacumu Thiers, chì m'avia fattu l'onore di vene à u scontru, ma m'hà chjamatu 2 ore dopu per dì mi ch'ellu si n'era voltatu in casa soia, quand'ellu avia custatatu u parapiglia di e vetture. Ah, impussibule di entre. Iè, da Bigornu à Bastia ùn hè mai stata cusì longa a strada pè Marcellu, chì venia micca per riacquistà a lingua corsa, vistu ch'ellu ùn parla, si pò dì, mai u francese, ma mustrà cù a so presenza l'affettu ch'ellu mi porta è a so adesione à un'opera chì u tocca. È ancu Armand hè statu cuntentu di stu scontru, hà tenutu à dì ch'ellu hà apprezziatu di sente parlà corsu, ci hà ancu ricumandatu di tene bonu, in quantu à ellu ci riceverà sempre cun gran piacè. Allora, ci simu detti, eramu una decina, micca di più. Eh bè, digià, una decina cusì per inizià calcosa, ùn hè micca nimu nimu, vogliu dì, quantunque una decina. Soprattuttu chì sò venuti certi invitori. Allora, ci simu detti avvedeci, à sabatu chì vene, à listessa ora, à listessu locu, è sempre in lingua corsa, dunque, à 4 ore dopu meziornu, à u Café du Centre, Carrughju Miot. In Bastia, quassù in cima à a piazza, iè. Dunque, sabatu chì vene, faremu listessu, ma aspettemu qualchì catastrofa. Bè, speru chì stu colpu ùn ci sarà nè camion nè altre cose chì venerà à mette appena u bischizzu, tuttu què, in sta ghjurnata. Hè vera chì, bon, a cità di Bastia hè stata paralizata a ghjurnata sana per via di st'accidente. Per un camion. Bon. L'affare di a sardina, capite, paria a listessa situazione, quà. Bè, iè, ma forse, allora, s'elli mettenu un camion in u vechju portu, cusì, allora hà da nasce un tsunami, zittu, zittu. Ah, iè, iè. Nò, ma per dì chì basta pocu per paralizà una regione, perchè ùn era micca chè a cità. Bè, dopu hè quasi l'unica strada, ancu s'ellu ci hè quella chì passa sopra, cusì nò, per francà è cunturnà à Bastia, e strade ùn ci n'hè micca mille, è ùn ci n'hè chè duie, dunque, s'è vo ne bluccate una, hè vera chì dopu l'altra hè ingurgata, questa si capisce. Ma dì una cosa, à mè m'hà fattu guasi prò, perchè era talmente emozionata di fà stu scontru. Ah, eh bè, vede chì cusì. Iè, finalmente, hè stata appena menu. Una manu lava l'altra. Mi cunvenia, perchè hè qualcosa chì mi dà ancora à fà dipoi anni è anni, ùn hè micca un'idea chì m'hè venuta cusì, è face chì hè vera chì mi porta assai emozione. Bon, bè, fate dinù appena di publicità. È ma da Carulina, è ùn ci hè micca cum'è ne sò, perchè ùn hè statu tanti, ma Dite a vostra ghjà c'era Carulina, è po c'era Antone Dardi, ma cù una, cumu si pò dì, un'ambasciatrice. D'accordu, d'accordu, d'accordu. È bè, vo duvete di participà da luntanu o da vicinu, o mancu di participà. Bon, Cathy, bè, teniteci torna à capu per a seguita, è È voilà. Torna à u listessu locu, Caffè di u Centru, facciu publicità cun piacè, perchè l'iniziative chì sò pigliate da i stabilimenti cusì, a facenu prima, bè, perchè chì ci credenu, è di mette à dispusizione à a ghjente u so locu, forse, bè, micca tuttu ognunu hè capace di fà, dunque salutemu l'iniziativa, di sicuru. Iè, ma aghju amparatu chì u patrone era un cantadore di L'Abbrivu, à ciò ch'elli m'hanu dettu, dunque. Ah, allora, bè, forse chì aiuta, bè, tantu megliu. Eccu. Un ricacciarone à ciò ch'ellu... È s'ellu permette ancu di cantà, perchè aghju dumandatu, aghju dettu: puderemu ancu cantà? Mais bien sûr, pudete cantà. Allora custì sò formidevuli, allora. È iè, perchè sapete chì a musica, semu andati à circà ciò chì hà salvatu a lingua corsa, ah bè, è a musica, ghjè una canzone. Per i ghjovani hè una porta d'entrata terribile, ci vole micca à negalla. À u cuntrariu, ci vole ancu à apprufundì appena tuttu què, è aiutà i ghjovani à cantà, à falli capì ciò ch'elli cantanu, ch'elli cantinu parlendu currettamente quant'ellu si pò, nò? Ma ghjè una di e discipline chì aiuta quant'è d'altri à, bè, à sperà chì dumane sarà megliu chè oghje. Speremu, vede. È po cum'è v'aghju dettu l'altru ghjornu, tuttu u mondu face appenuccia. Circhemu di fà ognunu appena à contu nostru, almenu pruvemu, noi. È eiu provu à capisce, provu, cumu si pò dì, à fà Dite a vostra in presenziale, ghjè appena u mo scopu. Iè, iè, bè, fate bè, iè, iè. Perchè hè qualcosa chì, cumu si dice, certi dicenu: ùn sò micca chì dì. Ma vedi, un'idea bella, è perchè nò? Nò, nò, è po mirate, voi a fate quì in Bastia, s'è qualchissia a face, ùn la sò, in Corti, in un paese, a face un'altra persona in Aiacciu, in Bunifaziu, in Prupià, in Sartè, multiplicà tutte ste iniziative. À rombu di multiplicà, nascerà qualcosa. Dunque, per questu chì ci vole, sò cuntentu, u primu, è po ci vole à parlà è dà soprattuttu a voglia ad altri di fà cum'è voi, di piglià u so tempu, di truvà un locu, è simpliciamente di lampà una chjama, dicendu: mirate, quelli chì sò interessati, quellu ghjornu, emu à fà què, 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 è po tuttu si passa più o menu. Di vene perchè... À u cuntrariu, venite, a vergogna per i ladri. Voilà. Ùn hè micca à esse... Altrimenti nimu parleria mancu Dite a vostra, perchè ùn simu micca perfetti. Ma nimu ùn hè perfettu, allora ci emu à vergugnà di parlà corsu, allora sì. Aiò, aiò, allez. Perchè s'è vo vulete, vas-y, vas-y, a lingua corsa, ci hè assai chì a dicenu. Quandu elli parlanu corsu, per esempiu, una mamma chì parla corsu cù u figliolu, a feghjanu, vede, s'interpella, cum'è dì: oh, ma... Bè, hè nurmale, ci vole micca à uffendesi, perchè diventa un affare raru è quindi... Nò, nò, avete ragiò, avete ragiò. È infatti a lingua corsa hè diventata minoritaria in Corsica. È perciò chì ci vole à cambià tendenza è fà di manera à cambià e cose, simpliciamente. Dunque ritruverà un ghjornu o l'altru, ne sò persuasu, a so piazza, hè legittima, dunque a piazza hè soia. Dunque ghjè un ciclu cusì, bon, forse hè appena messa à cantu, ma hà da arrivà, ne ritruverà a so piazza. Ma ci vole à aiutalla, tocca à noi, và, ognunu appena à un picculu travagliu persunale è cullettivu. Eccu, eccu, Cathy. Bon, bè, vi ringraziu è po bona furtuna è à prestu. À prestu. Allez, à ringrazià vi, à vedeci, à vedeci. È ghjustu appuntu, s'è vo vulete dumandà ancu cunsigliu à a nostra amica Cathy, a pudete cuntattà per via di, ùn sò, Facebook, passandu per a radio, dumandate, truvate chì a so idea hè interessante, è perchè hè interessante, prima ci pudete fà una affaccata per vede appena cum'ellu cum'ellu piccia l'affare, diceraghju, è po forse dopu vi pudete piglià appena di curagiu, è perchè micca di falla in paese, ci n'hè associ in paese, parechji a facenu, quessa hè vera, ma s'è vo truvate chì in i vostri lochi, in i vostri paesi, forse s'adopra menu a lingua, perchè micca à cantà un attellu chì hè à l'iniziu dedicatu, diceraghju, à e persone di u locu, persone attempate o micca, ma pudete precisà, oghje l'attellu emu à circà di fallu in lingua corsa, o allora per quelli chì ghjunghjenu à stallassi in i paesi, mirate, pò esse dinù una manera di participà à a vita cumuna, dunque creemu un attellu, ùn ci hè bisognu di fà un associu nè nunda, basta avè l'accordu, l'accunsentu di a persona chì hà un locu, cun ella vi mettite d'accordu è po tandu ghjudicate chì tal ghjornu, à tal ora, lampate una chjama. Noi, cù a nostra presenza, diceraghju, radiofonica, s'è vi pudemu aiutà, fendu passà i vostri messaggi, s'ella pò aiutà appena, è po avà cù l'arnesi muderni, cù a rete suciale, ci hè quantunque di fà, per fassi cunnosce appena più faciule chè in i tempi.